अब की चली गई ना, वापिस आने वाली नहीं हूँ। इस आदमी ने मेरा जीना दुश्वार कर रखा है। मैंने अपने अब्बू से मना करी थी, मगर मेरा अब्बू माना नहीं। कुत्ते की दुम को 12 साल नलकी में रखा, निकली तो टेढ़ी की टेढ़ी। और ये दुम सीधी होने वाली नहीं है, और मैं रुकने वाली नहीं हूँ। बे, कैसे बड़बड़ा रही है? क्या बात हो गी? किसकी दुम सीधी कर रही है? मुझसे कुछ कहने की जरूरत नहीं है। बे रुखसाना, क्यों मोहल्ले को सिर पे ठा रही है? बे, मोहल्ले वाले क्या कहेंगे? बड़बड़ा रही है तू, हैं? रफीक की बहू आई थी लड़ने के लिए, तुमने उससे क्या कहा था? बे, कौन रफीक? मैं तो किसी साले रफीक को जानता नहीं। तेरा दिमाग तो ठीक है ना? बे, मैंने तो क्या, हमारे तो खानदान ने किसी औरत को नहीं छेड़ा, और तू दो दिन की आई, हम पे इल्जाम लगा रही है। देखो शेख जी, मुझसे फालतू बोलने की जरूरत नहीं है। देख लिया तुम्हारा खानदान कितना निकम्मा है। अबे, खानदान तक मत जाइयो। खानदान तक जाऊंगी, जाऊंगी और जाऊंगी। बे, फालतू बोलेगी, कुछ हो जाएगा। कुछ भी हो जाए, मैं डरने वाली नहीं हूँ। ये जुबान को भट में बाड़ ले। नहीं बाड़ू, नहीं बाड़ू, नहीं बाड़ू। समझ गया, समझ गया। तो तू ऐसे नहीं माने, पिट के मानेगी। अपनी अम्मी का दूध पिया हो तो मुझे हाथ लगा के दिखाओ। अपने अब्बू से कह के बहुत पिटवाऊंगी। बहुत पिटवाएगी? नहीं। बहुत पिटवाएगी? शेख जी। बहुत पिटवाएगी? नहीं शेख जी। पिटवाएगी, जब तू हद तक पहुंचेगी। नहीं शेख जी। हैं? नहीं, नहीं शेख जी, नहीं। हैं? नहीं। नहीं शेख जी। अरे, पूछा मत, अब्बू तक पूछा मत। नहीं शेख जी, नहीं शेख जी। जाएगी अब्बू के? नहीं। अब्बू के जाएगी? नहीं शेख जी। अब्बू के जाएगी? नहीं शेख जी। मरवाएगी, पिटवाएगी, अब्बू से पिटवाएगी? नहीं जाऊंगी, नहीं कहूंगी अब्बू से। अब्बू से पिटवाएगी, हैं? नहीं शेख जी। अरे तोड़ दो घुटनों को, घुटनों को, जाएगी, जब तक करेगी। नहीं। जुबान लड़ा रही है, खानदान तक जाएगी। नहीं, नहीं। मेरा खानदान तो, किसी की हिम्मत नहीं हुई। नहीं। हाँ? नहीं, नहीं। चल मारो, चल, चल साली, चल, चल। रुक जा, रुक जा साली, रुक जा। चल, चल, चल। बाजी बचाओ, बाजी बचाओ, बाजी बचाओ। चल, कहाँ भागेगी? भाग। अरे, अरे, ये तुम्हें बीच में आने की जरूरत नहीं है, एक तरफ हट जाओ। बचाओ, बाजी बचाओ, बाजी बचाओ। बाजी बचाओ। हे अल्लाह, कैसा मर्द है, अपनी बीवी को जानवर की तरह मार रहा है। भाई, तुम्हें क्या मतलब? हम जानवरों की तरह मारें या पंछी की तरह मारें? एक तरफ हट जाओ बीच में से। शेख जी, अब नहीं बोलूंगी, अब नहीं बोलूंगी। घर निकल ले, घर निकल ले, साली को बहुत मारूंगा, देख ले। तुझे शर्म नहीं आती? तेरा घर चलाती है, तेरे कपड़े धोती है, तेरे बर्तन मांजती है, तेरी झाड़ू लगाती है, तेरी सेवा करती है, पगला कहीं का। ओए, इतना काम करती है? हाँ। ठीक है, तो एक बात सुन, तू तो कपड़े भी नहीं धोती, रोटी भी नहीं पकाती, चूल्हा भी नहीं जलाती, सेवा भी नहीं करती, करती नहीं ना? मैं क्यों करूं? हाँ, ठीक है, ठीक है। एक काम करता हूँ, जब तू नहीं करती तो ये ले, ये ले, ये ले, ये ले। मत कर सेवा, सेवा तू करती है, तू नहीं करती सेवा, तू तो नहीं करती, तू तो नहीं करती, तू तो नहीं करती, तू तो नहीं करती, हैं? अकल सिखा रही है, अकल सिखा रही है, पाठ पढ़ा रही है, पाठ पढ़ा रही है। कल मुझे ये ले, ये ले, मारो, ये ले, मारो, घोड़ी की तरह मार, लात मार। ये ले, ये ले, मारो, डंडे ले, डंडे से मारो। छोड़ दो। अल्लाह, बीबी, छोड़ दो। मारो, ये ले, ये ले, ये ले। और ले, ये ले। अल्लाह, अल्लाह। बे, भाग के रुखसाना, मरवा दिया, रुखसाना, मरवा दिया। चला जा, नहीं तो जान से मार दूंगा। कमबख्त, नासपीटा। साले बदतमीज, सालों ने भी मार दिया, बहुत मारा सालों ने। मुझे तो बहुत मार दिया। साले जान से मार देता, जान से मार देता, मेरा डंडा छीन लिया साले, बदतमीज साले। जब तो लिखा नहीं साले, तेरी सेवा करे, सेवा करे साले, मारा, बेकसूर जीव को मार दिया दोनों ने मिलके। साले, मेरे हाथ में डंडा होता, साले मार देता जान से। शेख चिल्ली को, शेख चिल्ली को, साले शेख चिल्ली को पीटेंगे। ओए, ओए, ये क्या साले, मेरे तो पेशाब भी निकल गया, सालों ने ऐसा मारा। हाय! खाट में से उठा भी ना जा रहा मेरे पे तो। बे रुखसाना, बे कहाँ चली गई? बे, आजा, मैं तुझे कुछ नहीं कहने वाला। बे कुछ नहीं कहने वाला, रुखसाना, आजा। बे लड़ाई तेरी मेरी थी, तेरे लफड़ों में साली मैं और पिट गया। बे, उसके आदमी ने बहुत मारा। रुखसाना, आजा, कहाँ है? बे आजा, किधर गई है, कहाँ है? हैं? शेख जी, मुझे माफ कर दो। ओ बे, बे यहाँ घुस रही है रुखसाना। बे निकल आ, तू माफ कर दी, निकल ले आ, निकल ले आ। बे आजा, तू डर के यहाँ घुस गई थी। शेख जी, तुम कितने अच्छे हो। ओ बे, चोंचले कर रही है साली, चोंचले कर रही है। बाजी, कैसे चोंच से चोंच मिला रही हो? चोंच से चोंच मिला रही हो, हरामजादी। तेरे चक्कर में। बाजी, क्यों मार रही हो? ये ले, ये ले। बाजी, क्यों मार रही हो? ये ले। बाजी, बाजी, रहन दो ना। ये ले, ये ले। बाजी, क्यों मार रही हो? बाजी, क्या हो गया? ओ ले। बाजी, क्यों मार रही हो? ओ ले। बाजी, रहन दो ना। ये ले, ये ले, ये ले। रहन दो बाजी। रहन दो। बे रहने दे, मारेगी साली को? तेरे साले को मारूंगा मैं। बे जान से मारेगी, तेरी बहन नहीं आई हो। ओए, प्यारी साली को मार रही है। इस हरामजादी मर जा, मरेगी, साली का बक्कल तार दूंगा। इसकी ओड़ बहुत लो। बे इसकी ओड़ की सुन, बैठ जा पहले, बे बैठ जा, बैठ जा। बे पागल, तेरी बहन है सगी, बात तो सुनी नहीं इसकी। कहो। बोल, क्या बात हो गी? बदतमीज, हरामजादा, पागल कहीं का। निकम्मा, हरामजादा कहेगी मेरे शेख जी को? ये हक सिर्फ मुझे है। क्या कहा? तुझे हक है? नहीं, अरे, शेख जी। तुझे हक है? नहीं शेख जी। तुझे हक है? नहीं। तुझे हक है? शेख जी। तेरा हक निकालूंगा। नहीं शेख जी। तेरा हक निकालूंगा, हैं? नहीं, अरे, शेख जी, नहीं। हक निकाल। नहीं। तुझे हक है? नहीं शेख जी। फालतू बोलेगी? नहीं शेख जी। जान से मार दूंगा, फालतू बोलेगी तो, हैं? चुप। बे रुक जा, जरा इससे कुछ पूछ तो ले। फरजाना, क्या हुआ? तेरे साथ कौन आया है? हाँ, मैं तो अकेली आई हूँ। बे तो क्या हुआ? अकेली आने को कोई खा रहा हमारे गांव में? बे हमारा गांव तो इतना खानदानी है, कोई लौंडा आंख भर के नहीं देख सकता। किसी ने कुछ कह दिया क्या? तुम्हारे गांव में घुसते ही मुझे एक लड़के ने छेड़ दिया। I love you जानू, I love you darling, जाने क्या-क्या कह दिया। ओ भाई, इतना सारा लफड़ा कर दिया, फिर तूने क्या कहा? मैंने कहा, मेरा जीजा शेख चिल्ली है। डर गया होगा साला। वो कह रहा था, जा बुला लियो शेख चिल्ली को। क्या कहा? हाँ, उसने मुझे फोटो भी दिया है फोन में और कह रहा था, मैं किसी से नहीं डरता। अबे रुखसाना, देखिए किसका फोटो है। शेख जी, आज इतना हुआ, कल जाने कितना होगा? हाँ, ये तो बात सही कह रही रुखसाना। फरजाना, तुझे कोई डरने की जरूरत नहीं है। मेरे दिमाग में एक प्लान आया। कैसा प्लान? रास्ते में बतलाता हूँ तुझे। चलो। फरजाना, तू आराम से लेट। एक तो ये नए लफड़े लाएगी, जब भी आएगी साली नया लफड़ा। इसके लफड़े सुलझाता रहूं। रुखसाना, वो लड़का देख, देखिए फोटो में देख। हाँ शेख जी, यही है। यही है? हाँ। शेख जी, बता दो ना। मैं कैसे बता दूंगा? 1000 रुपए बताऊंगा, 1000 रुपए में। 500 में बिल्कुल नहीं बतलाऊं। शेख जी, बता दो ना। मैं 500 में नहीं बतलाऊं मैं। शेख जी, घर की बात है, बता दो ना। घर गया भाड़ में, एक बात सुनिए, मैं 500 में बतला दूंगा, मेरा मंत्र खराब हो जाएंगे। पूरे 1000 लूंगा, 1000। शेख जी, 500 रुपए में। है, 500 रुपए में। एक बात सुन ले, मैं एक महीने में 1000 रुपए कमाने का मौका मिला, इसे 500 बता दूं, मंत्र खराब हो जाएगा मेरे तो, ये भी खत्म हो जाएगा। बिल्कुल नहीं बताऊंगा, अपने भाड़ में जा। शेख जी, बता दो ना। मैं कैसे बता दूं? बिल्कुल नहीं बताऊंगा। क्या हो गया भाई? मैं तो अपना काम है, तुझे कौन बोला हमारे बीच में बोल, चल निकल। मैं बिल्कुल नहीं बताऊं। शेख जी, 500 रुपए ले लो, बता दो ना। बताओ तो सही मुल्ला जी। बहन जी, तुम ही बता दो। बहन जी तक जाएगा, पहले बहनों से मिल, चल निकल। मैं बिल्कुल नहीं बताऊं। शेख जी, 500 रुपए ले लो, बता दो ना। 1000 के बिना बताऊंगा नहीं, कोई भी पूछ लो, 1000 बताऊंगा। 1000 के बिना मैं कैसे बता दूंगा? बस सोने की बात है, कैसे बता दूंगा? हैं? हाँ। भाई साहब, थोड़ा साइड में आइए ना भाई साहब। मुल्ला जी, अब तो बता दो। अरे मुल्ला जी, मुझे क्यों मार रहे हो? बे वहाँ नहीं पूछ सकता था तू? अच्छा छोड़ो, अब तो बता दो। बे बात ये थी कि यहाँ हर महीने एक जगह है जहाँ वहाँ सोने की डली मिलती है। अच्छा। और वो मैं 1000 रुपए में बतलाता हूँ। और ये पूछ रहे 500 में, 500 में कैसे बता दूँ? मेरा मंत्र खराब करवाएगी। मैं बिगर 1000 के बतलाऊंगा नहीं। और जो मैं दे दूँ 1000 रुपए? तू दे दे 1000 रुपए। हाँ जी, ये लो। ठीक है। असली भी है कि नकली लिए फिर रहा साले? असली है। असली है, ठीक है। एक बात सुन, यहाँ है सोने की डली, यहीं मिलेगी। और एक बात सुन, यहाँ तुझे ये करना, आँख मीच के 1000 बार कहनी है, "आ मेरी सोने की डली, आ मेरी सोने की डली, आ मेरी प्यारी सोने की डली।" 1000 बार कहनी है। अगर 1000 से एक भी कम कह दी तो भी नहीं मिले, और फालतू कह दी तो भी नहीं मिले। अब लग जा तू, आँख मीच के लग जा, गोल-गोल घूम-घूम के कह। ठीक है। गोल, कह। आ मेरी सोने की डली, आजा मेरी सोने की डली, आ मेरी सोने की डली, आजा मेरी सोने की डली, आ मेरी सोने की डली, आजा मेरी सोने की डली। यही से काम पे लगाइया। 1000 रुपया साले, और मैंने दो दिए गुद्दी में। आजा मेरी साले, हमारी साली को छेड़ेगा। आ मेरी सोने की डली। देख, देख कैसा ड्रामा कर रहा, देख नाच क्या कर रहा साला। इसकी जबान बदलने वाली साला, तू तो ला रहा। देख, सोनी सोनी कहने लगा साला, पिटेगा साला। आजा, आजा मेरी सोनी, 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 मैं तुझे दिल में बसा के रखूंगा सोनी। आजा मेरी सोनी, आ मेरी सोनी, आजा मेरी सोनी, दिल में बसा के रखूंगा सोनी तुझे। आजा मेरी सोनी। आ मेरी सोनी, आजा मेरी सोनी, तुझे दिल में बसा के रखूंगा सोनी। हाँ, क्या बात है? इधर आओ जरा। सोनी मेरी आजा, आजा मेरी सोनी, तुझे दिल में बसा के रखूंगा सोनी। आ मेरी सोनी, आजा मेरी सोनी, सोनी मेरी आजा। क्या हुआ? देख लो, वो क्या कह रहा है। तुझे दिल में बसा के रखूंगा सोनी, तुझे रानी बना के रखूंगा। कौन क्या कह रहा है? वो कह रहा है, "आजा मेरी सोनी, तुझे दिल में बसाऊंगा, तुझे बाहों में बसाऊंगा।" सोनी मेरी आजा, आ मेरी सोनी, मेरी जान है तू सोनी। देखूं जरा। दिलरुबा है तू सोनी, आ मेरी सोनी, सोनी मेरी आजा। आ मेरी, अरे भाई, अरे भाई, क्यों मार रहे हो? अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, अरे भाई, अरे बचाओ, बचाओ, बचाओ। साला, देखा रे साला, साले को ऐसा मंत्र दिया, साला कर गया कुर्र-कुर्र। साला आया, हमारी साली छेड़ा। शेख जी, ये वोई औरत है तुमने जिसे मारा था? अबे हाँ, यही है। मैंने इसे मारा, इसके आदमी ने मारा, तभी बदला ले लिया साले ने। शेख जी, वो औरत है। तो फिर कैसे करूँ? जाओ, माफी मांग के आओ। ठीक है, ऐसे कर, तू घर को निकल, मैं माफी मांग के आता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तू यहाँ? चल निकल यहाँ से। मैं, तुझे पता मैं किस लिए आया हूँ? बोल, किस लिए आया है? वो मैंने तुम्हें कल गलती से पीट दिया था। तो क्या तुझे मैं अपने घर में बसा लूं? तुम ऐसा करो, मुझे माफी दे दो, मैं तो माफी लेने आया हूँ। ओए मुल्ला, मान जा वरना देख ले। मैं तो लेके ही जाऊंगा। कदी ना लेके जावै, देख ले तू मर जागा। दे दे, अल्लाह के नाम पे दे दे, बस एक बार दे दे। देख, मेरे हाथ में दराती है, तेरे पेट में दे दूंगी। बे पेट में दराती दे देगी? एक बार दे दे भाई, एक बार दे दे, खुदा के नाम पे दे दे। एक बात सुन ले, अगर मेरा आदमी आ ग्या ना, तू यहाँ से भागता मिलेगा। कोई भी आ जाओ, कुछ भी कर ले, एक बार दे दे, एक बार दे दे, खुदा की बंदी, एक बार दे दे। ये शेखचिल्ली मेरी बीवी से क्या मांग रहा? एक बार दे दे, खुदा की बंदी, एक बार दे दे। अभी देखता हूँ। दिए बगैर मानेगा नहीं। हाँ, दे दे, अच्छी तरह से दे दे, अच्छी तरह से दे दे, खुदा की बंदी, दिए दे। मानेगा नहीं तू। हरामजादे, मैं बताऊंगा तुझे कैसे बदतमीजी करी जाती है। अब ले, ये ले, मारो इसके, मारो, ये ले तू, ये ले, अब मान, अब मानेगा तू, अब मानेगा। ये ले, ये ले, ये ले। छोड़ दे, खुदा की बंदी। मारो, मारो। साला, कहाँ फंसवा गई? साले, कहाँ फंसवा गई? जा, चला जा यहाँ से, बदतमीज कहीं का। जान से मार दूंगा। मैंने कौन सा गुनाह कर दिया साले? रुखसाना मरवा गी मुझे तो। माफी मांग ले, माफी मांग ले, साली पिटवा गी मुझे। ईद के दिन मरेगा साले, बदतमीज साले। साले, तुम्हें कब्र भी नसीब नहीं होगी साले, बदतमीज। आ गए, मांग आए माफी? आवाज नहीं है मुँह में? हाँ, आवाज बताएगी, आवाज बताएगी। जले पे नमक छिड़क रही है, जले पे नमक। वहाँ मुझे फंसवा आई, फंसवा आई, दो आदमी ने मुझे बहुत मारा, बहुत मारा मुझे कप्पा के तले। उसके आदमी ने बहुत मारा मुझे, साले ने बहुत मारा, रुखसाना। कैसे मांगी थी तुमने माफी? बे, जैसा तूने मुझे बताया, और साला न्यू कह रहा, मेरी बीवी से क्या मांग रहा? और साला ना आके मुझे वो बहुत मारा, फिर बात के मारा, बदतमीज। बे, फरजाना कहाँ गई है? साबुन लेने गई है। साबुन लेने गई है? पूरा खानदान मैल ही उतारेगा हमारे घर में ही। चुप करो। हेलो। क्या कहा? मैं तुझे पहले भी कह चुकी हूँ, तू मुझे छेड़ा मत कर। कहाँ रहती हो? क्यों बताऊं? चल अपना काम कर। पागल, मेरे साथ चल, तेरा मन लगा दूंगा। तेरे जैसे पागल पिटते फिरें। चल हट यहाँ से। हरामजादा पागल, बदतमीज कहीं का। बे, कैसे टांग दबा रही है? क्या बात हो गई? जीजा भाई, आज वो लड़का मुझे फिर मिल गया, जाने क्या-क्या कह रहा था। इसका मतलब ऐसे नी मानेगा साला। एक काम कर फरजाना। हाँ जी। तू वापिस जा। अच्छा। और उसे प्यार में बातें कर जा। हाँ। शेख जी, ये क्या पहाड़ा पढ़ा रहे हो? मैं इसे घर भेज दूंगी। बे, तुझे लाल पीली होने की जरूरत नहीं है, घर भेज दूंगी, घर भेज दूंगी। हमें कमजोर मान रही है, हैं? मैं बस। फरजाना। हाँ जी। एक काम कर, जैसे तेरे जीजा कह रहे ना, वैसे ही कर दियो। और सुन, चल जा। ठीक है बाजी, ये तो मैं कर दूंगी। और सुन। हाँ जी। जाए ना तो, हाँ, बन-ठन के जाइयो। ठीक है। ठीक है, निकल और बन-ठन के जा और चश्मे-वश्मे लगा के हीरोइन बन। मैंने कहा, तेरी बहन तो बहुत समझदार है, गैल ही मान गई। आसू। हाँ, अम्मी। उरै आइए। हाँ, अम्मी, बोलिए। तू हमें इस गांव में जीने देगा या नी? मैंने क्या किया, अम्मी? मैंने तो ऐसे 1000 रुपये दे दिया उनको। क्या हुआ? कैसे 1000 रुपये? वो मामचंद गाली दे रहा था, उसकी औरत को क्या-क्या कह आया तू? मैंने तो कुछ नहीं कहा। चल, ना कहा तो चल, रोटी खा ले। चढ़ा ले, चढ़ा ले सिर पे इसे, एक दिन ये सिर पे मूतेगा। जा तो माचिस ले आ, जा, जा बेटा जा। बे भाईजान, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और कैसे हाल हैं? हाल तो ठीक है, कहाँ से आ रहे इस टाइम? अजी, आ कहाँ से रहे हैं भाईजान? अपने लड़के के लिए लड़की देखने गए थे। ए, लड़की मिली? मिली भी और नहीं भी मिली, अभी कहीं रिश्ता पक्का तो हुआ नहीं। पसंद नहीं आई? जी हाँ। कैसा है तुम्हारा लड़का? हमारा लड़का? हमारा लड़का सज्जन, सुशील, गाँव बिल्कुल खानदानी, इतना पढ़ा लिखा है कि पूरे गांव में ना होगा ऐसा। ये देखो फोटो। ओबे! ओबे, ये फोटो? ये तो आप फोटो देख के ऐसे चौंक गए जैसे आप इसे जानते हो। ओबे, मेरा मतलब ये है कि पढ़ा लिखा, सुशील, ज्ञानी, ज्ञानवंत, सुंदर, ऐसा कोई नहीं है घर में। क्या हुआ? बे, इसके जैसा बदतमीज एक भी नी है पूरे गांव में। बे, लुच्चा, बदमाश, पागल, बदतमीज जैसा तो पूरे गांव में है ही नहीं। शेख जी, ऐसे क्यों बोल रहे हो? तुम्हें क्या लेना देना? शेख जी, मेरे बेटे में कोई कमी हो तो बताओ। मेरा बेटा लाखों में एक है, कोई कमी बताओ तो सही। हाँ, हाँ, आने दे टैम, तेरे घर पे जाके दिखलाऊंगा इसे। अरे हाँ, हाँ, दिखला दियो, जा, वैसे ही भतेरी टेंशन है। चलो। शेख जी, क्यों लड़ रहे हो? आजा, आजा, जल्दी आजा। आप यहीं पर बैठो। चलो देखते हैं साला। आजा, आजा। हाय अल्लाह, दूल्हा भाई आ गए। अरे, अब मैं क्या करूं? बे फरजाना। क्या करूं, क्या करूं, कहाँ छिपाऊं? हाँ, क्या करूं? फरजाना। आई, आई, दूल्हा भाई, आई। बे, कहाँ मर गई फरजाना? आ रही हूँ, आ रही हूँ। बे बदतमीज, बे इतनी देर में दरवाजा क्यों खोला? भाई, वो आ गया, आ गया। हैं? आ गया। हो गया काम? हाँ, हो गया काम? हो गया। ठीक है, हो गया। हाँ। चलो भाई, आ गया। ओबे, ओबे, ये कौन लाया फरजाना? हैं? फरजाना, ये कौन लाया है? वो बाजी लाई है। बाजी लाई है? बे, बाजी कौन आई है? बाजी, जरा बाहर आना। बे, आना, बाहर आना, बाजी, कौन सी बाजी है? बे, निकलती क्यों नहीं है? कौन सी बाजी है? बाहर निकल के आओ। आ रही है। बाजी, बाहर आ जाओ। अबे, बाजी तो बहुत लंबी है। कब्बो। अबे, मेरे पास ही बैठेगी बाजी। भैया, कौन सी बाजी है? बम्बई वाली खाला की लड़की है। मैं रुखसाना। हाँ शेख जी। बम्बई में कौन सी बाजी रहती है? शेख जी, रहती है वही, वही, वही। वो, ये ठीक है। इसका मतलब यू भी साली, यू भी साली, घर में दो-दो साली। रुखसाना, इन्हें गांव में हिंडोला झुला के लाता हूँ, हिंडोला झुला के। हिंडोला? ना जी, मैं तो घर जाऊंगी ना यहाँ से। घर जाएगी? हिंडोला झूलना पड़ेगा। म्हारे जो साली आती तो हिंडोला झूलना पड़ता। हिंडोले में घुमाऊंगा बैठा कर। ना, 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 मैं नहीं जाऊंगी। रुखसाना। हाँ शेख जी। हिंडोला घुमा लाऊं? हाँ शेख जी, घुमा लाओ। ठीक है, मैं हिंडोला टिकट ला रहा हूँ। जाओ शेख जी। साली, टिकट तो मेरे पास ही है हिंडोले का। बड़ा वाला टिकट दूंगा। हैं? साली, खाला की लड़की तू, खाला की लड़की तू, साली है तू, तू साली है, साली है तू, साली, साली, तोड़ दूंगा। अरे मत मारो भाई, अरे मत मारो। तोड़ दूंगा, साली। हैं? हराम की बच्ची, निकल साली, निकल। अरे मत मारो भाई, अरे मत मारो भाई, मत मारो। मार दूंगा। निकल, निकल। बचाओ, बचाओ। कुत्ते से खवा दूंगा, कुत्ते से खवा दूंगा, अपनी जैकी से खवा दूंगा। मत मारो भाई। निकल, मत मारो। निकल बाहर। मत मारो भाई। निकल। मत मारो भाई। निकल। मत मारो, मत मारो, मत मारो। निकल, साले। मत मारो भाई, मत मारो। फाड़ दूंगा। अरे पैर के, अरे पैर नहीं, अरे पैर नहीं भाई, अरे पैर नहीं भाई, अरे पैर निकलियो बाहर, निकलियो। पैर नहीं भाई, पैर नहीं। हैं, साले। अरे भाई, अरे मत मारो भाई, अरे मैं कहीं खाला वाला नहीं हूँ भाई कोई। अरे बाजी वाजी नहीं हूँ भाई मैं। अरे मत मारो, अरे नहीं, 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 अरे। टिकट दूंगा, टिकट दूंगा। अरे मत मारो। ये ले। अरे भाई। ये ले। ये ले। अरे मत मार। ये ले। हाथ जोड़ता हूँ भाई, मत, ये ले। अरे भाई, हाथ जोड़ता हूँ भाई, मत मार। और ले। अरे भाई, हाथ और ले। ये ले। अरे पाड़ दूंगा कानों को, कानों को पाड़ दूंगा। मार, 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 मार साले के, मार। खड़ा हो। क्या करा? क्या करा? मर गया? अभी तो कह रही मर गई, मर गई। अब मर गया? मुंह गाड़, मुंह गाड़ साले, मुंह गाड़। मुंह गाड़। मैं मुंह गाड़ ढंग से, साले लड़ते दूंगा मैं। अरे भाई, मुझे माफ कर दो। अबे, मूछे वाली साली पहली बार देख रहा हूँ सारा। भाई, कौन सी खाला की साली है? मुझे नहीं पता। मुझे पता नहीं है? मुझे पता। साले ले। चल, चल, चल साले, अपने बाप के साथ चल। चल, मुंह ढक, मुंह ढक साले, मुंह ढक। चल, चल निकल, निकल साले। हाय अल्लाह। चल, चल निकल, निकल साले। हाय अल्लाह। क्या करा? हाय अल्लाह, हाय अल्लाह। लेडीज जबान में, लेडीज जबान में, मैं लेडीज जबान में बोल। क्या रो रहा साले? चल। ड्रामा कर रहा, चल। ड्रामा कर रहा, चल। मैं चल, चल जल्दी। नमकीन बिस्कुट ला रहा। चल जल्दी। बहुत नमकीन खिला रहा था। चल जल्दी। आज तेरी नमकीन ही निकालूंगी। चल। तेरी माँ बोल रही, मेरा लौंडा बहुत अकलमंद है, पढ़ा लिखा। चल जल्दी। चल ना। और एक बात सुन ले, अगर मुंह खोल दे साले, जान से मार दूंगा यहीं। चल, बैठ यहाँ, बैठ, बैठ। बे भाईजान, ताहिर है कहीं? हाँ जी, है। बुला, बुला। कहाँ, बुला। अजी, सुनते हो? बाहर आना जरा। अरे शेख भाई, आइए, कैसे आना हुआ? आना क्या? तुम्हारे लिए पढ़ी लिखी, सुशील, आज्ञाकारी, ज्ञानी, ध्यानी, सुंदर, पढ़ी लिखी लड़की लेकर आए तुम्हारे लिए। तुम कितने अच्छे लोग हो, आज ही हम बात कर रहे थे, आज ही आप रिश्ता लेके आ गए। रुखसाना, बैठो। लड़का कहाँ है तुम्हारा? लड़की देख लेते। गया होगा कहीं नौकरी के चक्कर में, वो तो लाखों में एक है। लाखों में एक है ना, तभी तो हमने सोचा लड़की को तुम्हारे घर ले चलें, लड़का भी देख लेगा। साली, बड़ों के सामने बोलती है। अरे नहीं, नहीं, मारो मत, बच्ची है। शेख जी, बोलना तो पड़ेगा, आज नहीं तो कल। आओ बेटी, घर में आओ। नहीं, अंदर नहीं जाएगी जब तक तुम्हारा लड़का नहीं आएगा। आ जाएगा, आ जाएगा, किसी अच्छे काम से गया होगा। तुम्हें पता है, जो खानदानी बच्चे होते हैं ना, वो अच्छे काम के लिए घर से निकलते हैं। तुम्हारा लड़का खानदानी है ना, अच्छे काम के लिए गया, घर से निकला है, मगर ये लड़की पूरी बदतमीज है, आवारा है, बदचलन है, बदमाश है, लुच्ची है। क्या तुम अपने बेटे का रिश्ता इससे करोगी? ऐसे को तो हम बैठने भी ना देवें, लड़की हो या लड़का। इसे उठाओ और अपने घर को ले जाओ। आय हाय, भोत इज्जतदार बन रहा। दिखाऊं कैसी इज्जत थारी, कैसा खानदान है थारा। ओए शेख चिल्ली, ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है। ये मत भूल, तू हमारे घर पे खड़ा है। तो क्या हुआ, आपको भी ऊंची आवाज निकालने की जरूरत नहीं है। एक बात सुन लो, मेरे शेख जी को धमकाने की जरूरत नहीं है। फालतू क्यों बोल रहे हो? ऐसा क्या कर दिया मेरे पूत ने जो उसे बदनाम कर रहे हो? आय हाय, क्या कर दिया मेरे पूत ने? दिखाऊं? दिखा, ला दिखा। दिखाता हूँ, दिखाता हूँ। चले भाई, मुंह गाड़ के दिखा। रुखसाना। हाँ शेख जी। साले का। ये ले। हरामजादे, ये क्या भेष बना रखा तूने? लुगाई बना फिर रहा? बे यू क्या बताता? मैं बता रहा हूँ, मैं बताता हूँ इसका। तेरा बेटा कमाने वाला है ना, बहुत इज्जत वाले बन रहे हो ना तुम। म्हारी इज्जत का, म्हारा बेटा बहुत पढ़ा लिखा, ज्ञानी है, कमाने वाला। ये थारी इज्जत, देख ले इसके छन छन। देख लिया अपने पूत को, ये मेरी बहन के पीछे पड़ा हुआ है। इसकी इतनी हिम्मत जो ये आज हमारे घर तक पहुंच लिया। मर साले, पूरे नाम को सारा मिट्टी मिला दिया, पूरे गांव में मुंह दिखाने नहीं रहा। म्हारी इज्जत का सत्यानाश कर दिया। कलमुंहे, मरा कोनी तू। मारो इसके, और मारो इसके, और मारो। म्हारी इज्जत का सत्यानाश कर दिया कमबख्त ने। इसके बाप ने पीट लिया, ये फिर भी कुछ नहीं बोला। इसका सारे गांव में सत्यानाश कर दिया। अबे, छोड़, छोड़। ये ले। बिल्कुल जान से मारेगा? मारो इसके और। धंधा बिल्कुल बदतमीज है, कसाई हो रहा है। हैं? इतना मार रहा है? बिल्कुल ही बदतमीज है भाई, इतना मार रहा है। इसने हमारी नाक कटवा दी। मैं बात सुन लो, एक बात सुन लो, मैं अब भी अपनी साली से इसका रिश्ता करने को तैयार हूँ। शेख जी, इतना सब कुछ देखने के बाद भी? भाईजान, हम भी समझते हैं इस उम्र में गड़बड़ हो ही जाती है, मगर जो अपने माँ बापा के डांटने में भी कुछ नहीं बोला, वो बेटा लायक ही होगा। ऐसी बात नहीं है, क्यों रुखसाना? हाँ, मेरी बहन भी इससे शादी करने के लिए तैयार है। अजी, जब ऐसी बात है तो हम भी तैयार हैं। ठीक है फिर। फरजाना, तू? मैंने सोचा बाजी कहीं देर ना हो जाए। तूने घर देखा था? मैं तो कितनी बार आई थी। कितनी बार? और हमें पता ही नहीं। बे, इसका मतलब तो ये हुआ कि हम तो बीच में वैसे ही लपड़ धपड़ कर रहे हैं। बे, जब मियाँ बीबी राजी, तो क्या करेगा काजी? पढ़ दो निकाह। तो ये हुआ शेख चिल्ली की साली का निकाह।